What's up, what's up? Old Year's Night after church. Right now, gotta use umbrella 'cause the rain deh fall. Rain drizzling, so. See? Right now the rain coming down heavy, so. Yeah, right now the rain coming down heavy. So, we almost reach though, we almost reach, we reach just now. So everybody else done reach in church already, so we now walking going in church. Old Year's Night. So, the new year ga catch me inside the church, you know. Yeah, man. Half of the crew coming back here, so now we talk. And here we go. Yo, yo, yo! Up your hand! Happy New Year, everybody. Happy New Year. But you relax yourself, yeah? Turn away the camera! Hey! Auntie Ma! Pull up. It's a bright case. Go see. Wait, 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 wait. Another platform. Up top. Thing I should close quick. The big land shark. Yo, there. Well, me, you know, look like both of the Wi-Fi, eh? It's a New Year! Merry Christmas! Welcome to 2023! Happy New Year from Shad Boss Comedy. Watch out for video soon, early 2023. Ayo want come?